Февраль медодзза лунсянь омӧн страна пасьта содӧны пенсияэз, но не быдӧнныслӧн. Сы йылісь, кин пондас получайтны унажык, тӧдіс миян корреспондент Людмила Дмитриева. Только можно сійӧн существовать на эту пенсию. А чтоб кытчӧкӧ мунны уже по путевке, вот кыдз раньше с работы профсоюзыс выделяло, а сейчас ведь уже все. Кытчӧ вот мунан? Ну, можно в кредит, да потом уже бӧра 3-4 года вештыны, сейчас кредит быдлаын сетӧны. Лыддьӧ Кудымкарись пенсионерка Римма Калинина. Пенсия вылӧ сія петіс куим год одзжык. Медодз получайтіс 8000 руб. Ӧні 10. Но все равно, вот ежели ки сьӧлӧм вылӧ пуктыны, все равно сія не деньга 10000-ыс. Потому что и квартплата, и сэтӧн челядьыс, и, ну, оз тырмы деньгаыс все равно, ежели сідз вот это. Сы йылісь, мый февраль медодзза лунсянь пенсиялӧн ыждаыс содас, Римма Фёдоровна кылӧма ни. Кыдз шуисӧ карись пенсионнӧй фондын, тавося индексациялӧн ыждаыс лоис 6,5 процент вылӧ. Да и то не быдӧс пенсионеррес понда. Увеличение коснется только тех получателей пенсий, кто получает трудовые пенсии. Это трудовые пенсии по старости, по инвалидности и по случаю потери кормильца. У каждого получателя трудовой пенсии свой размер, который зависит от продолжительности трудового стажа, среднемесячного заработка и суммы страховых взносов, отраженных на его индивидуальном лицевом счете в системе обязательного пенсионного страхования. Поэтому размер добавки у всех будет разный. В среднем по городу Кудымкару и Кудымкарскому району увеличение составит 594 рубля. Нылӧн, кин получайтӧ кык пенсия, а сэтшӧммес коласын Великӧй Отечественнӧй войналӧн ветераннэз, вдоваэз да мӧдік категорияэз, содасӧ не быдӧс вештӧммез, а дзир трудовӧй пенсияэз. Неработающие пенсионеры, размер пенсии которых не достигает прожиточного минимума пенсионера на 2014 год в размере 6136 рублей, получают федеральную социальную доплату. При индексации трудовой пенсии размер федеральной социальной доплаты может уменьшиться, и получаемая сумма останется на прежнем уровне. Перерасчеты, предусмотренные данной индексацией, нами проведены, и начиная с 3 февраля текущего года выплата пенсии начнется в новом размере. Эна содтӧммезсянь сьӧм карманын унажык оз ло, лыддьӧ Римма Калинина. Олӧ сія уна квартираа керкуын и тӧдӧ закон йылісь, кӧда сьӧрті квартплаталӧн квитанцияын лоас эшӧ и «за капитальный ремонт» нима графа. 5000. Миян, потому что газным абу, эстӧн керкуас быдӧс электричество вылын, хоть и тарифыс етшажык, но все равно ми ежемесячно 2000 вештамӧ за свет. 2000. Только за свет. Сэсся тепло, квартплата, это мусор. Все, 5000. Этамымда жӧ кольччӧ и сёян да паськӧм-кӧмкӧт вылӧ. Отсалӧ карчйӧр, кытӧн быдтӧ быдӧс, мый колӧ тӧвбыт кежӧ. Керӧ шабашкаэз и олан вылӧ некӧр оз норась. Но ме сідз на жизнь не обижаюсь, все равно можно жить. Людмила Дмитриева, Юрий Сыстеров, Вести, Кудымкар.